Үбэр Байгалай, Забайкалиин хизаарай, Дулдаргын аймагай Тогшон нютаг. Агууехэ Эсэгын дайнай дүүрэһээр, Илалтын 75 жэлэй ойдо зорюулһан «Илалта үршөөһэн баатарнуудта» гэһэн шүлэгөө Галина Дугаржапова уншана. Зунай намдуухан үглөө, зон хүнэй үндыхэ үедэ зэрлиг муухай, зэбүүрхэмэ дайсад зэбсэг барин зүрин добтолбо гэһэн сэдьхэл доһолгомо соносхол сахилгаан мэтэ зэдэлбэ. Эхэ ороноо хамгаалха, эзэрхэг дайсадые дараха эрхэтэн арад эбээрээ, ямаршье яһанай илгаагүй, наһанай хэмжүүршье баримталангүй, эхэнэр, эрэшүүл, хүүгэдшье эсэргүүсэн, дайсадтай тулалдаа. Халаг даа, хэн мэдэхэб, хэн хэлэхэб? Хэды сагай хугасаа соо хархис дайсадые дарахаб, галта дайе сарахаб, гал гуламтадаа тэхэрин хэзээ һөөргөө бусахаб? Алишье зүг хизаарай албатан арад бүгэдөөрэн, ажалшан, таряашан, малшадшье абархаа мордоол эхэ ороноо. Аймшагтай дайнай үзэгдэл айл бүхэниие дайраал. Хазаар ногто, эмээлээ, хадуур, һүхэ зэмсэгээ, хайратайхан үри бэеэ, ханилһан инаг гансаяа, хүгшэрһэн эхэ эсэгэеэ хахасан орхёод ошоол даа. Хэды олон хүбүүднай хүндэ түмэр нүхэртэй, хүйтэн нойтониие, үлэн хооһониие үзэжэ, ами наһаяашье алдажа, эрэмдэг бэетэйшье болотороо хамгаалааб даа эхэ ороноо. Дайнай дүүрэһээр 75 жэлэй далда орон үнгэрөөшье һаань, дайшалхы замайнь гэршэнүүд, орден, медаль, һахюуһанууд, түмэр малгай, үнэмшэлгэнүүд олдоод лэ гарахал газар дороһоо. Илалта үршөөһэн баатарнуудаа нэрыень нэрлэн дурдая. Гайхамшагта зориг хүсэлыень гүн сэдьхэлдээ мүнхэлэе. Бадарһан зулын гэрэл соо баяртайхан шарайнууд үзэгдэг лэ нярилтан.